Ao mauri riki ngkoe ae ko teimatoa n ongongora irarikin am rerio n te bwakantaai aei ke n te tairiki aei. Ao ti kakoaua bwa ti a roko n te aua ae rangi ni kakawaki, are bon ti a roko ke ti a rin nakon ana Tabati te Atua. Ao n te tai aei ngkoe ae ko teimatoa n ongongora irarikin am rerio, iaoni baom ni mwamwananga, taabo aika kakaokoro ni mwengami, n ami auti, ao I a rangi ni kukurei ni butimwaeingkami nakon ara kauki Tabati n te tai aei. Ao ti aki naba mwaninga taekaia tarira ma mwanera ake a teimatoa n ongongora irarikira n te live, n taabo naba ake kam mena iai, ao I a rangi ni kukurei naba ni butimwaeingkami nakon ara kauki Tabati n te tai aei. Ao imwain ae ti na waaki nako ni karekea tibwangara man ana taeka te Atua ibukin kaukakin Tabati aei, ao e bon riai bwa ti na butiia Tamnein ae mwaaka bwa boni ngaia raoi ae na buokira ni kaotaira i nanon ana taeka. Ao tiaki ti ngaia ma e na anganira naba te kona n ururinga te rongorongo ae ti na warekia n te tai aei i nanon maiura n te aonnaba aei, riki ngkai ti tataninga manga okin ara tia kamaiu. Ao ike kam mena iai tariu ma mwaneu, ao ti a bobaraki n tataro. Te Uea moan te mwaaka, ae Iehova Tabaota aram, ae ko mena i karawa, ko tekateka iaon am kaintokanuea, ti kakoauako te Uea bwa ko teimatoa n norira n taabo aika ti mena iai, n taabo aika kakaokoro. E moa mani moan bongin te wiki, ni karokoa ti a manga roko i nanon am Tabati ae kakawaki aei. Ti kakarabwako riki te Uea n anganakira ara bong ake onobong akekei, bwa ti na kabonganai raoi, ao ni karekei iai karara ma ni mara ke reitan maiura n te aonnaba aei. Ti kakarabwako riki te Uea ni kakabwaiaakira i nanon te wiki ae bwanin, ni karokoa ti a manga roko i nanon te Tabati aei. Te Tabati aei te Uea, ao iai te rongorongo ae ti na tibwaua iai, ke ti na kaai ni maroroakinna iaon te rerio, ke n te air te Uea, ao iaon naba te live n te tai aei te Uea. I bon uringiia tariu ma mwaneu aika teimatoa n ongongora ao ni mamataku, bwa ko na raoniia n Tamneim ni buobuoki bwa tera te tibwanga ae ti na maroroakinna n te tai aei, e na ururingaki iroura, ao ti na teimatoa ni mwanuokinna n aki mwamwaninga te Uea, ni karokoa tokin maiura, ke ni karokoa te tai are ko na manga oki n anaira man te aonnaba aei te Uea. Kabwaiaira te Uea, ao raonira i nanon ara tai ni moa ma ni katokinna. Ti kaaniko mai aon Iesu, amen. Ao e koaua, te tariu ma mwaneu ae ko teimatoa n ongongora n te tairiki aei, I kani karekea tibwangara man te boki ae te moan I-Korinto 13, ao 1, ao 2, ao ti a kiba naba nakon te kabanea are 13 ke, bwa ti kakoaua bwa n te rongorongo aei, ao iai mwaitin kibuna ae 13, nanona te moan I-Korinto 13, ao 13, man 1 nakon 13. Ao ngaia ti na wareka te 1, 2, ao 13 are ti na karekea tibwangara bwa kaukakin ara Tabati n te tai aei. Ao e atunaki te wareware n te tangira. Ao aio teuana te bwai ae ti bon riai ni kamatataira iai. Bwa ti kakoaua bwa ara aonnaba aei, ke abara ae Kiribati, e a tia n, ke e kinaaki n te aba n tangira. Ao n taai aika nako ao ti a nora abara ae Kiribati, ke n wiki ke tao n te ririki aika nako, ao ti kakoaua naba bwa e moanna ni kekerikaaki te tangira. Ao tao taian kabuanibwai ke tao taian aki nakoraoi tao i nanon te mwenga ao n taabo ae ti boni bane ngaira aomata n ataia ke. Ao ti kakoaua bwa anne, ti kakoaua iai bwa e a moanna ni kekerikaaki te bwai ae te tangira. Ma ngkai n te Tabati aei ao I anaia bwa kaukakin ara Tabati, ibukina bwa e tia, ti aki kororaoi ma ti bon riai ni kaururingira ao ni kaokiokira nakon ana taeka te Atua. Ma ngkana ti kaokiokira ao ni kaururingira mai iai, ao anne te bwai ae ti na kona n ra, n teimatoa iai. Ao aio bon rongorongon te tangira ke. Ao kakamaaku naba te tangira ngkana akea iroura ke, ngkana akea te bwai aei, ao ti tebo bwa iai te kanganga ae na riki nakoira, ngaia ti na noria n tera, n te kibu aei ke. Ao e taku taekana, ngkana tao I taetae n aia taetae aomata ma anera, ao ngkana akea te tangira irou, ao I riki n ai aron te timbara, kabwarabure, ao I riki n ai aron te burati ae karongoa ma te timbara ae tatangitang. Ao aio teuana, n te rongorongo aei ao ti kakoaua bwa e rangi ni mataata ke, bwa e taekinaki iai rongorongoia aomata ake tao a kona n riki bwa win te Atua n te aonnaba aei ke, are aomata aika a kona n taetae n aia taetae aomata ke tao ao anera ke, are nanona bwa aomata aika a nang n ra, ke a kona n taekini taeka aika taeka ni burabeti ke tao taian taetae ae aera, ae e riaon te kantaninga ke, ma anne ke, n aron ae taekinaki, ao ngkana akea te tangira irou, ao I riki n ai aron te burati ae karongoa ma te timbara ae tatangitang ke. Ao anne, nanona ngkana akea te tangira iroura, ao e aera, I riki n ai aron tera, te burati ae karongoa ke, are nanona bwa ngkana ti tara te bwai ae te burati ke, ao Bauro e koroboki nakoia I-Korinto, ao e kamatataia bwa ke, n aron ae a boni bane n ataia ke, ao te bwai ni katangitang ke tao n aron ae ti bane naba ngaira n ataia, ao e tuai n toki kabonganakin baikai ke, te burati ma te timbara ke, ngkai kanga e a moa ten riki bwaai ke, ko a tia n orea, tao ko kabongana tera, te keyboard ke te organ. Ao ko kona naba n taotaoni bwatin aei ke, ao e a nako naba tangin te tera, te timbara ke, tao te burati ke, inanon te katangitang. Ma ti bon kona naba n nori n taai aikai ke, te brass band ma tera ke, ao anne te bwai anne ke. Ao e kabotauira iai te Atua, ngkana akea te tangira iroura, ao ti kona n riki bwa kanga te bwai ae tatangitang ae a kaberoro n akea uaana ke. Ao anne teuana te bwai ae aera, e kananokawaki ke, inanoni maiura ke, bwa te bwai ae akea uaana e a riai, ngkana ti karaua n iangoa te bwai ke, te bwai ae akea uaana ke, ngkana tao te aroka ae akea uaana, e kabanetai maiuna ke, bwa e aki uota tera, te maiu ke, ngkana ti tara tao te ni ke, ma te ni ae e a aki uaa, e a mrara naba uaana ke, ti bon kona n tara te ni anne bwa kanga e a kabanetai rikina i rarikin mwengara ke. Ao e kona naba n ae tao iai te kaitiaki ao e a moanibwai naba n ra, ni kanakoaki ke, bwa ti kakoaua bwa e a akea uaana ke. Ma ngaia anne ke, anne bon te bwai ae kona n ra, n riki naba nakoni maiura ngkana akea te tangira iroura ke. Ao ti kakoaua bwa te rongorongo aei, ana taeka te Atua. Ao ngkana e kabwarabure, ngkai e taekinna te Uea bwa e a akea uaan maiura iai, ti tebo bwa ai bon te kabanea ni kananokawaki ke, bwa ai teuare mai karawa ae tekateka i aon te kaintokanuea ae te tia motikitaeka, e a taekinna ke, tao e a tuangira bwa e a akea uaara ke, e nangi kananokawaki anne ke. Ngaia are te rongorongo aei ao tiaki n ae ti anaia bwa kanga uruakakira ke, ma ti anaia bwa kaungakira ao manga kaokakira nakon maiuakinakin te tangira ke. Ti kakoaua, ngkai ti boni kakoaua bwa abara ae Kiribati bon te aba n ra, n tangira ke. Ao anne ti na aki kabua bwa bon rikiaia naba ara ra, ara bakatibu ke. Ti kakoaua bwa ara bakatibu e ngae ngke e tuai roko tao te oota iai n taai akekei ke, ma ti kakoaua bwa te tangira irouia inanon mwengaia ao nakoia naba raoia ke, e nangi ni korakora ke. Nanona te Atua e a kaman roko ke, bwa e taekinaki bwa te Atua bon te tangira ke, ao e mwamwakuri nanoia aomata ao e riki anne tera, te tangira ke. Ma ngaia anne te rikia ni maiu anne ti na aki ra, ti na aki kabua bwa bon e nako mairoun te Atua ke. Ao ti kakoaua bwa n te rongorongo aei, ao ngkana akea te tangira iroura, ao ti riki kanga i aron te bwai ae tatangitang ni kaberoro ke. Ngkai ti ongora te rongorongo aei n te tairiki aei, ao kanga tera raoi ara iango iai. Ti kan riki bwa aomata ngaira e na iai uaara ke akea, ke? I taku bwa ngkai ngkoe ae ko ongora i rarikiu, ke tao ngkoe ae ko ongongora i rarikin am rerio n te tairiki aei, ao ngkoe ae ko mamataku n te live n te tai naba aei ke, e kamataataira, ke tao e kamataataira te Baibara aei, bwa ngkana akea te tangira iroura, ao ti na riki n akea uaara. Are nanona bwa ti bon riai ni maiuakina tera, te tangira ke. Ti na kamataataira riki n anne te kibu 2, ke, bwa e a kakaongora naba. E kakaongora riki, ao e taku: Ao ngkana tao I kona n taetae ni burabeti, ao ngkana tao I atai baika raba ni kabane. Man atai ni kabane, ao ngkana tao iai te onimaki ni kabanea irou, are I kona ni kamwainako maunga iai, ao ngkana akea te tangira irou, ao akea uaau. Ke, aei riki e a bon ra, e a bon rangi ni mataata riki, ke. Bwa e taekinna are mai mwaina, ke, ngkana ti nora te kibu are mai mwaina, ao e taekinna bwa te kakarongoa, ke. Ao te kakarongoa naba te bwai ae nangi bati n ribaaki, ke, kanga tangitangin te timbara, e a ibe, e a maraki iai taningam n tabetai, ke, ngkana e a nangi kaberoro i rarikim, ke. Ao e taekinaki bwa te kakarongoa ni kanga akea uaana, ke, ma aei, e a bon rangi n ra, e a bon rangi ni mataata riki, ao kanga e straightforward, ke. Ao n aron are I taekinna, tiaki anaia bwa kanga kamamarakira, uruakakira, ma ti anaia bwa e na kaokira nakon te ra, nakon kantaninga, nakon ana ra, ana kantaninga te Atua, ke. Ao e ti are ti boni mamaara, ti bwaka ngaira bwa ngaira iriko ma rara, ke, ma e kakawaki bwa ti na ra, ti na manga kabooui maiura, ngkai bon te ririki naba ae boou aei, e kakawaki bwa ti na manga kabooui maiura. Ngkana tao kanga e a memere au tangira nakon tao natiu ke au utu ke, ke tariu ma mwaneu ke antai ae ti boni mena i rarikiia, ke, ke tao raora n ara tabo ni mwakuri, ke, e kakawaki bwa ti na ra, ti na kaoka te bwai aei, ke. Bwa ngkana ti aki kaokia, ao e bon taekinna naba te Baibara, ke, ke tao e taekinna kabanean te kibu aei, ao e taku, ao ngkana akea te tangira irou, ao bon akea uaau. Ke? Ai antai te aomata n te aonnaba aei ae e nang kan riki bwa akea uaana? Ke tao e kan ririki bwa e na aranaki bwa akea uaana. I taku bwa bon akea. Ke? Ngaira aikai, ti boni bane ni kan riki n iai uaara, bwa ti na taraaki bwa aomata ngaira ae ti bongana maiura ibukin te botannaomata, ibukiia ara utu, ao ibukin uean te Atua, ke? Ngaia anne, n aron naba are I taekinna, aio te kabanea ni motikitaeka, bwa ana motikitaeka iai antai? Te Atua, ke? Ao ti kakoaua bwa te Atua ae tekateka i karawa, e taratarai nanora, ao e tara naba te tangira arei, ma ngkana akea iroura, ao e a boni kangai naba, akea uaam, ke? Ngaia are te bwai ae nangi kakawaki, ti na riai n ra, ni kaibiangira, ao ti na manga karina te tangira i nanoni maiura, ke? Ngkana tao e memere, ngkana e a kerikaaki, tai tabara, kaokia nakon te ra, nakon 100 te %, ke? Nakoia tarim ma mwanem aika ko maeka ma ngaia, ao n taabo aika kakaokoro, ke? N aron are I taekinna, te rongorongo aei, te moan I-Korinto 13, 1 nakon 13, ti 13 kibuna, ke, ngaia are I tuangi ngkoa, ke ti maroroakinna bwa ti na, ti na wareka 13, ke, 1, 2, ao 13, ke, ao e taku, ti na wareka 13, taku. Ma e tiku n teimatoa te onimaki, ma te kantaninga, ma te tangira aikai aika tenua, ma e kakannato riki te tangira i buakoia, ke? Ao ti kakoaua bwa n te rongorongo aei, ao iai bwaai aika a taekinaki ikai bwa, bwaai aika tenua, ke? Te onimaki, ma te kantaninga, ma te tangira, ke? Ao ikanne, te onimaki, ao te kantaninga, ao te tangira. Ma tera ae taekinaki n rabanen te kibu are 13 anne, ao e taku, ma e kakannato riki te tangira i buakoia, ke? Ao ti kakoaua bwa te onimaki, onimakinakin te Atua, te kakantaninga, kakantaningakin baika, ke boni kanoan naba te onimaki, ke kakantaningakin manga okin ara tia kamaiu, ke ana kakabwaia te Atua, ke baikara riki ae, aikanne ae ti kona n riai n ra, ni karekea te kakantaninga, ke? Ke te kantaninga, ke? Ngaia anne. Tera ara kantaninga ibukin maiura aio, ibukin te Atua, ibukin, ke? Taai aika a na roko, anne te bwai ae e rang mataata ikai. Ao te katenua, ao te tangira. Ao ngaia ae e kakannato riki te ra, te tangira, ke? Ao anne teuana te bwai ae ti na riai, ke ti maroroakinna ngkai, bwa ti riai ni kaokia n arona are ti bon ataia ae ti tangira iai, ke? Ngkana ti uringa naba te kanoan ara reirei n Tabati, ke? Ao ti kakoaua bwa kanoan ara kanoanibong i nanon te wiki, i nanon te reirei n Tabati, ao e taekinaki naba ni Biribi 2, kibuna 2, ke? Ao iai teuana naba te ra, te, ke ni kanoan te kibu ane 2 anne, I-Biribi 2, kibuna 2, ao n te rongorongo ane 2 anne, e taekinaki naba bwa ti na riai ni bwaina te nano ae ti teuana, ao te tangira ae ti teuana, ke? Bwa ti kakoaua bwa te tangira ngkana akea, ao e na riki iai tera, te maenako, bwa ibukin te kanoan te reirei n Tabati, tera, aron kaokakin te reitaki, ke, ke tao aron te reitaki ae ti na aera, ti na teimatoa iai, i nanon ara ekaretia, i nanon bobotakira ma raoraora n taabo aika kakaokoro, te tabo ni mwakuri, ke? Ao anne te bwai ae rang aera, e kauringira ikai te, ke, e kauringira ikai te rongorongo anne bwa ti na bwaina naba te tangira ae ti teuana, ke? Raou ae ko teimatoa n ongongora irarikin am rerio n te tairiki aei, I taku bwa e nang uarereke tibwangara. I taku bwa te rongorongo aei e bon nang bubura, ke, iai nanona nakon maiura, ke? Bwa ngkana n tabetai ao ti a kona ni mwaninga nako n te aonnaba aei, ao e a bua te bwai ae te tangira i nanoni maiura, ke? Ma ti nora n te rongorongo bwa te bwai ae te tangira bon te bwai ae nang kakamaaku ngkana akea i nanoni maiura. Bwa ao ti kakoaua bwa teuare te tia motikitaeka ke Atuara are i karawa, ngaia e kona n recommend ke e kona n taekinira bwa e aera, akea uara i aon te aonnaba aei, ke? Ao antai, ke, n aron ae ti kakaewe nakoira iai, ai antai ae nang kan riki n akea uana? I taku bwa bon akea, ke? Ti boni bane ni kan riki ua, ni kan iai bonganara ke manenara ke uara iroun te Atua, ke? Ao tera te bwai ae e kainnanoia te Atua? Te bwai ae ti teuana, ae te tangira. Ko rangi ni bati riki n rarabwa ngkoe ae ko teimatoa n ongongora irarikin am rerio n te live n te tai aei. Ao ti na boni butia Tamnein te Atua ae mwaaka. Ngaia raoi ara tia reirei ni koaua, tera te bwai ae ti maroroakinna n te tairiki aei? Ngkana iai aki mataatana, e na kamataata. Ti kakoaua naba bwa ni maiura aio ao bon aomata ngaira, iriko ma rara, ti kona n tibwa nako, ti kona ni manga mwaninga te rongorongo aei ke ti a manga mwaninga te tangira. Ma te bwai ae nang kakawaki, ngkana ti butia naba Tamnei ae Raoiroi, ao e aera, e na kona naba n teimatoa ni maiu i nanora ao n riki ni kakaururingira nakon te tangira, ke? Ao ti kakoaua naba bwa maiura n tatabemanira nako, ti bon aki kona ni kororaoi ni kaea ana ra, ana taeka te Atua, ke? Ma te, ke ngkana ti karina te Tamnei ae Raoiroi i nanoni maiura, ao tera ae na riki? Ti tebo bwa e na korea nako tera, te bwai are e a tiku i nanoni maiura, ke? Ae ngaia ti kona n, e a riki bwaai kabwakara, ke? Ae ngaia teuana tera, te bwai ae te tangira. E kona n, ti aera, iai ae ti a riribaia ma ti a riribaia ma ti a riribaia, ke? Ao e aki kona n toki te kairiribai anne, ke? Ao e aki kona n toki naba te tangira anne iroura ibukina bwa ti aera, ibukina bwa aomata ngaira aika ti mamaara ao ti kairua n taai nako. Ma ngkana ti butia naba Tamnein te Atua, ti boni butia te Atua, ti butia te Atua te Tama, te Atua te Nati, ao te Tamnei ae Raoiroi, ao ti kakoaua bwa e na aera, e na kona n anaia mairoura, ao ni kanakoa mairoura, ao e onea mwiina n te bwai are e tangiria are te tangira, ke? Ti kakoaua bwa te tangira bon te bwai ae rangi kakawaki, ke? Ao ngkana ti butiia te Atua n arona anne, ke, ao e bon taekinna I-Biribi 4:13, I boni kona ni karaoi bwaai ni kabane iroun teuare kakorakoraai, ke? Are bon Iesu Kristo. Are ngaia anne bon te kiing, ke te key, ae ti na kona n ra, ni kauka iai, ke ni kanakoa iai tera, te kairiribai, ke ana mwakuri te riaboro, ae ngaia e na tuka te tangira mairoura, ke? Ti a bobaraaki n tataro, ao n taabo ake kam mena iai, ao ti a kainira. Te Uea man te mwaaka, ti karabwako ao ti kaitauko n teimatoan am tangira nakoira, teimatoan am kakawakin, am kakabwaia te Uea ae ko teimatoa n anganganira. Riki am taeka te Uea are ko anganira, are ko bon taekinna te Uea bwa e anganaki te aba te Baibara iroum ke iroun Tamneim, bwa e na riki bwa reireiara ao kaekaetakira te Uea i nanoni maiura, bwa ti na ata iai te bwai ae bure te Uea, ao ti na manga kaetira nakon am kantaninga te Uea. Ti kakoaua te Uea bwa te rongorongo ae ti warekia n te Tabati aei, e nangi buburakaei i nanoni maiura. Ao e kona naba ni kabuai maiura bwa ti kona naba n aki tauraoi imwain okim. Ti kakoaua te Uea bwa te tangira bon te bwai ae nangi kakawaki i nanoni maiura. Ao n aron ae e kamataataaki n te rongorongo aei, bwa ngkana akea te tangira iroura, ao ti riki bwa kanga ai aron te burati ae tatangitang ke te timbara ae kakarongoa. Ao tiaki ti ngaia naba te Uea ma ko bon taekinna ni kabanean te kibu ane 2 ane bwa akea uara iai ngkana akea te tangira iroura. Ti karabwako riki ao ti kaitauko te Uea n am taeka ae te Baibara ae ko teimatoa ni katikua i buakora ke ko a tia n iangoia bwa e na tiku i rarikira bwa kaetakini maiura. Ao n te tai aio te Uea, ti a bon tataro ibukira ngaira aika ti ongora n te live ao i rarikin te rerio n taabo aika kakaokoro te Uea. Ti kakoaua bwa bon iriko ngaira ma rara, ti kabwaka nakon am taeka man te tairiki aei. Ao ti a boni butiko te Uea iroun Tamneim n ibuobuoki bwa e na raonira n te rongorongo aei ni moa ni kaururingira. Ngkana e toki aei te Uea, ao ti a bon uringa naba te tangira i nanoni maiura bwa kairirakira i nanon te bwai ae ko tangiria te Uea. Ao ti aki kona ni karaoa anne ngkana akea Tamneim iroura te Uea, ibukina bwa ko boni karuoa Tamneim ae mwaaka bwa buokakira ao ara tia reirei ni koaua. Ao ti butiko te Uea bwa ko na anganira bwa ti aonga ni kona n reireiaki irouna ao ni kaotinakoi uaa aika raraoi are bon te tangira mai buakona te Uea. Tiaki ti ngaia naba te Uea ma ti ataia bwa ti mamaara ao ti kabwaka. Ti ataia naba bwa e kona n ae e a riki n atibu te kairiribai i nanora. Ao ti a riribaia raora man te tairiki aei te Uea. Ao ti bon bobaraaki i aan waem te Uea ao ni butiko bwa ko na anaia mairoura te nano ni kairiribai ke nanon teuare buakaka are te riaboro are e kona n rokana ke n burokina te tangira mairoura nakoia raora ke nakoia tarira ma mwanera. Ti butiko te Uea bwa ko na anaia mairoura, ko na kanakoa te nano ni kairiribai ao ko na onea mwiina n te tangira iroun Tamneim n ibuobuoki te Uea. Kakabwaiaira riki te Uea n te rongorongo aei bwa ti na teimatoa n ururinga ao n aki mwamwaninga. Ti uringi naba nikiran ara tairiki aei ao nikiran aua aikai te Uea bwa ti ataia bwa mani bungin taai nakoni bungin taai anne bon waakin am Tabati. Ti roko ngkai ni bungin taai e a waaki, ti a manga roko ni bungin taai n te bong ae ningabong ao e na manga toki naba iai am Tabati. Ti uringi nikiran aua aikai te Uea bwa ko na raonira iai ao ni kawakinira iai iroun Tamneim n ibuobuoki. Ti kaaniko n aikai tiaki n ara kororaoi ma n ana kororaoi Natim are Iesu Kristo are boni ngaia kawaira ni kaaniko. Amen.